Eis-Prezidente da Repúblika, Señór Taur Matan Ruak, vizita komunidade afetadu iha Naktuka. Ita bele fó tempu ba ha'u, ha'u-nia vizita Oekusi ne'e iha ajenda seluk. Maibé ita-boot sira-nia oan bá husu ha'u, bá ha'u hakarak mai rona imi. Primeiru, oinsá problema ne'ebé ita-boot sira preokupa. Ida-ne'e iha asuntu rua. Primeiru, ita-boot sira hatene katak ita ho Indonézia, governu Timor ho governu Indonézia, seidauk iha akordu ruma, seidauk asina akordu ruma. Kuandu akordu seidauk iha, ne'e signifika katak problema ne'e sei diskusaun nia laran, i solusaun seidauk iha. Iha diskusaun nia laran entre nasaun rua ne'e, governu ida-idak maka reprezenta nia nasaun no nia povu atu tuur hamutuk ko'alia. Iha ita Timor nian, ita-nia nonu governu maka reprezenta Timor. Governu Indonézia nian, ne'e reprezentante husi Nai Prezidente da Repúblika Indonézia, Joko Widodo nian. I problema ne'e hahú husi diskusaun téknika. Tékniku sira mak haree fatin. Kuandu tékniku hotu, nia sei sa'e ba polítiku. Polítiku kuandu han malu ona, loos ona, mak foin avansa ba akordu. Kuandu la loos, nia tenke tun fila fali mai para kontinua ko'alia nafatin. Naktuka mós hanesan. Entaun, saida maka ita bele hatete? Primeiru, akordu seidauk iha, lia seidauk kotu. I ha'u kontente, iha tinan kotuk, haree Nai Primeiru-Ministru mai hasoru imi, rona imi. Ha'u hatene katak enkontru ida labele rezolve problema boot hanesan ne'e. Maibé ne'e ita bele rona malu. Governu hatene ita-boot sira-nia preokupasaun, ita-boot sira hatene oinsá mak governu nia hanoin para buka dalan, buka solusaun. I se problema seidauk rezolve, konserteza enkontru ida labele ajuda ita rezolve problema, mas nia hahú atu fó dalan para tempu oin mai ita kontinua ko'alia nafatin. Tanba saida maka la'ós governu mesak maka rezolve, tenke rona mós imi. Mezmu ke nia reprezenta ita-boot sira. Tanba ita-boot sira mak moris iha ne'e. Ita-boot sira ne'e moris fatin. Ita-boot sira ne'e to'os no natar. I entaun, solusaun seidauk iha. Mas se solusaun seidauk iha, solusaun saida mak ita buka? Solusaun hotu-hotu ne'ebé ita hetan, nia tenke hametin pás, hametin domin, hametin relasaun entre povu rua, entre rai rua. Iha nasaun barak, to'o ohin loron, perbatasan entre nasaun sira-ne'e seidauk rezolve. Ne'e la lori jerasaun ida, lori jerasaun lima, neen, nia to'o ualu, mak foin rezolve. Se karik rezolve, uluk rezolve tiha. Tanba nia kompleksu, nia todan, nia difisil, tanba ne'e mak to'o ohin loron. Agora, saida mak ita presiza? Ita presiza buat rua. Ida, tempu. Ida seluk, pasiénsia, ulun malirin. Se rua ne'e la iha, ne'e ita rauta malu ona. Problema la rezolve. Imi ne'e rai kloot. La'o bá la'o mai la di'ak. Governu mesak la rezolve. Imi mesak mós la rezolve. Mas ita hamutuk bele. Mas ne'e la'ós ohin kedas, la'ós aban kedas. Lori tempu naruk. Problema primeiru Timor ho Indonézia ne'e, ne'e la'ós iha 75. Ne'e kotuk bá hahú husi Oekusi. Maun Elisete sira, sei tropa iha ne'e. Ne'e tiru malu iha postu naran saida? Pasar. Ho Indonézia tiru malu. Ne'e tanba buat sira hanesan ne'e. Entaun ita esperiénsia ona, ita lakohi ida-ne'e. Ita hakarak ko'alia, tanba ne'e mak tenke tuur ko'alia. Dala ruma ita katuas sira-ne'e la iha, seidauk rezolve. Dala ruma ita-nia oan sira-ne'e tempu mós seidauk rezolve. Dala ruma bele bei-oan sira mós seidauk rezolve. Mas dala ruma mós bele, tinan rua tolu ita bele rezolve. Presiza tempu, presiza pasiénsia. Tanba ne'e, ha'u fiar katak kleur ou lais ita sei iha solusaun. Nai Primeiru-Ministru rasik mai hasoru. Ha'u haree dala ruma imi hirus malu, maibé mai iha ne'e ona. Ida de'it seidauk. Mas ha'u fiar katak ida sei imi hasoru malu tan dala ida, dala rua, dala tolu, dala haat, dala lima. Agora, importante mak ita servisu hamutuk. Ida-ne'e mak importante, iha tempu ba tempu. Tinan kotuk liubá, to'o fulan Juñu, ha'u maka lidera governu. Tuir fali governu sia, to'o 2028. 2028 mai, iha fali governu seluk ida. Ida maun tau, ida-ne'ebé de'it maka ukun ita-nia rain, governu tenke servisu hamutuk. Só servisu hamutuk maka hetan solusaun. Imi mesak labele, governu mesak labele. Tanba imi mesak bele, ou governu mesak bele karik, rezolve tiha ona. La to'o iha ne'e. Mesak-mesak labele, ne'e mak ita tenke servisu hamutuk. Ne'e sei lori tempu ona. Ne'ebé ha'u husu ba inan-aman sira para labele lakon harapan. Fiar katak ita-nia problema ne'e ho ita-nia país viziñu, Indonézia, sei rezolve. I ami hatene katak la fasil, mas também la'ós imposivel. Buat hotu-hotu iha nia solusaun rasik. Ita mak tenke buka bebeik to'o hetan. Uluk ha'u prezidente, ha'u mai iha ne'e. Ha'u hasoru prezidente Indonézia ba dala rua. Deskulpa, na'in rua. Prezidente SBY ho prezidente Jokowi. Kada vez ke ami hetan malu, ami ko'alia ida-ne'e. Ita batas, ita buka solusaun batas, ita-nia rakyat sira bá mai tiha. Maibé ha'u-nia tempu la konsege. SBY nia tempu la konsege. Maun Lú nia tempu la konsege. Dala ruma, señór Prezidente Jokowi nia tempu la konsege. Maibé seluk mai ne'e kontinua ko'alia nafatin. Ne'e hanesan ema dehan: fatuk toos bee mamar turu-turu to'o nia taun. Iha vizita ne'e, Eis-Prezidente da Repúblika, Señór Taur Matan Ruak, rona mós komunidade sira-nia preokupasaun. Ami-nia semi manu. Ha'u hanesan lia-na'in iha aldeia Manan. Hai le Leto, hai Aenoe, Esnau. Jadi tim governu es kalau saya makan fe Naktuka, berarti ini harus tam nok medan Indonesia. Karena hai ini memang hai pangan mahas Naktuka. Kalau kita governu, saya governu ho fe Naktuka, berarti ini tam tamon. Di'ak, ha'u hakarak hato'o de'it katak kuandu governu entrega duni rai Naktuka ne'e ba iha parte Indonézia, di'ak liu ami suku Bene-Ufe ne'e entrega tomak ba Indonézia no ami hela iha Indonézia de'it. Duké ami lakon ami-nia rai produtivu, tanba ida-ne'ebá mak durante ne'e fó susu ami, fó han ami, tanba rai ne'e bokur tebes, ami utiliza rai Naktuka hodi nune'e bele han, hemu no no mós rezultadu ne'e ami bele fa'an no hetan osan i kontinua fó eskola ami-nia oan sira iha nivel universidade no mós iha sekundáriu. Ha'u-nia pani manda Prezidente, Taur, kalau di nas kalau lagi tokot di Timor, tokot nai Timor, musi Timor gol. Timor di pa, Timor merdeka, ita-nia kabuka esta hakat pasti Timor. To'o Timor esta hakat pasti Timor. Jadi, dan jangan satu langkah tidak boleh tergeser. Ha'u molok. Ha'u rekomenda ba Vossa Exelénsia, bainhira to'o iha Dili rai boot ba karik, ita sorun hela ita-nia ema ne'ebé mak foti desizaun iha Dili, favór hato'o hela ami-nia preokupasaun ba sira. Metru ida de'it mós ami sei la entrega ami-nia rai Naktuka ba sira. Naktuka la'ós ba ema Naktuka iha ne'ebá de'it mak na'in ba rai. Ema Benufe tomak. Husi Lamasi, Baoknana, Dili. Oho ne'ebá, Lamasi, Oho. Natar hotu-hotu iha ne'ebá. Kuandu ko'alia ba Naktuka, se aban-bainrua karik. Tratadu foun, mekanizmu foun be sira tidin daudauk ne'e. Determina ona, determina karik dehan ne'e ne'e fronteira loloos. Oinsá ho ami. Dulu tempu Indonézia, Indonézia sei rekoñese katak rai ne'e rai Ambeno, rai Timtim. Tansá agora, ita ukun an ona rai ne'e entrega fali ba Indonézia. Tanba rai ida be ami uza agora, tempu Indonézia mós, Indonézia fó kedas ami-nia bukti katak ne'e ó-nia, ó-nian. Bukti kepemilikan tanah, sertifikadu. Iha hotu. Pemerintah tingkat satu Timor Timur. Lambang Pancasila. Mas, kuandu tama ona ba sorin Indonézia nian, sira la fó. Kalau sira la fó fali ida be. Bukan nian. Ita-nian na tahu tu. Timtim. Tanba saida maka agora ita-nia rai ne'e, atu entrega fali hanesan foin daudauk be ita-nia be atuál Primeiru-Ministru mai dehan. Ita fó uitoan ba ita-nia maluk sira iha ne'ebá, bele mai servisu iha ne'e, imi mós bele bá servisu iha ne'ebá. Ami dúvidas. Tanba nasaun ne'e, la'ós dehan sá, bairru ho bairru ne'e, mak ita. Nalek, panggi Raimundo Sobe. Ha'u-nia naran Raimundo Sobe. Aldeia Manan. Ha'u hela iha aldeia Manan. Itam na honti le monan lei. Ai, oko gatu nem kau ne hin hina molok. Mas natuin, pakem taus. Kalau hitolong lei lok nak politik. Mas aut feu baba, mas au ne kina mene. Stakale na au ne bi main, aut o kamu sai. Ai meput. Mas, hitmi oplenan. Ha'u hakarak hato'o de'it katak tuir loos Naktuka ne'e ema barak. Maibé ema barak mós atu ko'alia ne'e ta'uk tebes tanba wainhira sira ko'alia signifika dehan sira kontra governu. Entaun barak mak lakohi atu esklarese sira-nia sentimentu. Entaun ne'e ha'u mós hakarak hato'o katak ha'u ne'e hanesan pelaku ne'ebé mak governu selu ha'u hodi tidin estaka selu. Ai mio plenan, nakenaik ita telefone het foto. Ah, ni au kan au ku skola. Me telefone mo mate. Be, kalau foto kan na bala lei, kana be fa he, usaben FB he naone, anait, nait ni, oke. Iha momentu Estadu selu ami hodi harii estaka sira-ne'e, iha buat barak ne'ebé mak Estadu bandu ka proibidu ne'ebé ami labele halo. Primeiru mak ami labele lori telefone. Segundu, se ami lori nune'e telefone, bele hasai retratu, maibé labele publika iha média sosiál. Ida-ne'e proibidu tebes. Oke, nakam, hai mepot le boksi nakenaik ita tane. Ah, au akam, kalau katek tane, mas au ain oe kinem pimpui. Entaun, iha momentu ami servisu tau estaka ne'e, iha proibidu ida tan katak imi ne'ebé mak permisu de tau estaka, labele naran fó hatene ema sé-sé de'it kona-ba estaka sira ne'ebé mak tau. Maibé ha'u sente triste tebes, wainhira estaka ne'e tau, ha'u-nia natar tama. Entaun ha'u komesa ko'alia sai. Hatán ba preokupasaun hirak ne'e, eis-Prezidente da Repúblika Señór Taur Matan Ruak hatete. Pergunta sira ne'ebé ita-boot sira aprezenta. Asuntu hotu-hotu, kestaun hotu-hotu ne'ebé ita-boot sira ohin aprezenta. Pontu tolu ba haat. Ida, liafuan ida famozu loos. Ne'ebé ita ko'alia tiha iha tempu kotuk. Ohin ne'e ko'alia fila fali. Ne'e ohin ha'u ho maun António dehan rai metru ida mós ami la fó. Entaun, liafuan ida-ne'e nia be mak arti, nia signifikadu, nia hatete saida? Hatete katak imi determinadu defende biar, ohin balu hatete, imi de'it ne'e, sira seluk ta'uk, sira ema akuza sira, sira lakon oportunidade, tanba ne'e la mai, sente hanesan rai nian, imi la sei, sei la fó metru ida. I ohin, maun António aumenta tan, se Naktuka bá, ami bá hotu. Belu bá hotu. Imi justu. Sé mak hakarak ida-ne'e? Ha'u lakohi. Biar ha'u ema Baucau, imi Oekusi, ha'u lakohi. Se karik imi, fali sira seluk mós, se lakohi, ne'e signifika katak ita tenke buka solusaun. Ohin, maun sira, aman sira, ko'alia. Naktuka la'ós disputa. Se ita-boot sira dehan Naktuka la'ós disputa, sé mak dehan nia disputa? Ita, ema dehan hanesan ne'e. Ema ida mesak problema la iha, só rua mak problema iha. Ita mesak problema la iha. Mezmu ke imi ko'alia barak ona, governu mós ko'alia, iha tékniku sira ko'alia fali, mas ha'u labele ko'alia. Ha'u tékniku. Sira tékniku mak tenke esplika. Sira governu mak tenke esplika. Funsaun saida? Sira mak tenke esplika. Maibé, ha'u-nia hanoin, labele ta'uk. Labele ta'uk tanba saida? Rai ne'e rai demokrasia. Liberdade ba ema hotu ko'alia. Mezmu ko'alia kontra ha'u. Entaun, ita labele ko'alia. Ita lalika ta'uk ko'alia. Ita lalika sente katak ema fó presaun. Ko'alia. Respeitu ne'e iha, ta'uk. Respeitu malu, sivilizadu, tuir regra. Ta'uk. Uluk, bapa sira ho kilat ita la ta'uk, agora ema teror de'it imi ta'uk. Ne'ebé, ha'u hanoin, solusaun ba Naktuka sei sai husi ita hotu nia liman. Maun, ha'u-nia alin Raimundo. Rai segredu. Raimundo la sala, sira mak hili sala ema. Raimundo la sala. Raimundo mak hili bala iha. Sira mak hili sala. Hili bala iha, maibé rai hotu mak sorin. Loos, se mak rai la iha. Hili loos, agora hili sala. Sira mak sala. Segredu la iha. La halo segredu. Buat ne'ebé ohin ita halo segredu, aban? Ohin loron ne'e segredu rai. Ita-nia ita bakista. Ita-nia sere bali ana talaran. Sere. Rekomendasaun ikus. Imi tau fiar ba governu ita-nian. Sé de'it mak ukun, tenke tau fiar. Tanba governu, hanesan ita kompara karik ita-boot sira, ne'e hanesan maun ida ohin, iha porta-vós, reprezentante. Porta-vós imi mak hili, porta-vós imi mak fó fiar. Kuandu imi lakohi imi hasai, ne'e imi foti fali ida. Governu mós hanesan. Tinan lima lima imi mak vota. Iha 2023 imi la gosta ha'u, imi gosta fali Avó Nana, imi foti fali Avó Nana. 2028 imi la gosta Avó Nana, imi hili fali Avó Mari, ne'e hanesan de'it. Imi mak hili tau iha ne'ebá. Agora, imi hili tiha, depois imi la aketak, nia la aketak. Nia la loos ona. Ha'u hakarak troka avó, mas imi lakohi ha'u. Ne'e la, agora avó mak. Imi dehan, avó ohin di'ak liu ba Avó Taur. Avó Taur ki'ikoan, Avó Nana boot liu. Agora imi hili tiha, depois imi lakohi servisu hamutuk ho nia. Ne'e la loos, ne'e la loos, ne'e la loos, ne'e, servisu la loos. Ida-ne'e mak servisu la loos. Bele servisu la loos, imi mak hili tinan lima ne'e, imi tenke. Nah, ne'e hanesan ne'e. Ne'e hanesan ne'e. Polítika ne'e hanesan ne'e. Hanesan mós imi hili suku. Imi hili tiha, aban imi hili tiha istória malu, imi dehan duni tiha batan. Imi duni la di'ak ona. Mezmu hanesan ne'e tinan lima. Tinan hitu tan. Suku tinan hitu. Imi tahan tinan hitu. Ne'e ukun ida be la hili ne'e mós, ne'e ukun ida la hili ne'e mós, ne'e ukun hotu. Avó sira kuandu be hola amá sira. Avó sira kuandu hola amá sira. Foufoun imi dehan sira mak di'ak liu. To'o mai ne'e loron rua tolu istória malu ho imi. Imi dehan, ui, sala tiha, ha'u hili sala. Ah, liu ona. Imi labele dehan sá, ha'u soe tiha ida-ne'e aban bá fali. Mai loron tolu dehan sá ne'e, soe tan tiha ida-ne'e, ha'u hili fali sira. Imi mak lakon, sira la lakon ida. Depois imi mate imi bá liu infernu. Tanba saida? Maromak dehan sá ne'e, hamutuk dala ida, hamutuk to'o mate. Agora imi-nia lae, ne'e bá hotu infernu, ne'e lae. Ne'ebé, ita mak hili. Ha? Entaun, ha'u husu ba imi, ne'e ha'u ko'alia para imi hamnasa uitoan, tanba agora imi-nia laran hirus loos, maibé servisu hamutuk. Servisu hamutuk ho ita-nia autoridade sira. Ne'e importante. Só hamutuk mak ita buka solusaun ba ita-nia problema. Ne'e iha Naktuka, iha imi-nia rai. Maibé iha Timor laran tomak ko'alia. Ema iha Lospalos mós ko'alia. Labele fó, hotu-hotu ko'alia. To'o Avó Nana mós mai. Ne'ebé, la gampang. Mas ha'u fiar katak sei iha solusaun. Lais ou neineik, sei iha solusaun. Obrigadu barak, mas ha'u hanesan eis-prezidente, eis-primeiru-ministru, ha'u mós preokupa. I ha'u kontinua akompaña fatin problema. Ne'ebé, obrigadu barak ba inan-aman sira hotu, i labele lakon fiar, labele lakon esperansa. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APB 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.